Nda k'ui ni'ya changa ts'ínkúndajnu, jmá nga tjíán nga̱nde tkun en chjun ni̱nku̱ xungu̱u xi n'e̱tjuña en chaka̱ nkú chji̱ne̱, jmá nga minengi tsi xu̱ta̱ na̱xi̱je̱n nga ni̱stjin tsé. Nku tsé ma na̱xi̱nanda teya tse'e̱ xu̱ta̱ énna̱. Kju̱a̱nkjintak'uu̱n kju̱'énjni̱ ja cha xukú nga kuya̱ tjún tjún ni̱jme. Nkú tjinichjenjni̱ xukú ni̱stjin changa, ta̱nga te̱ ku̱a̱cha je tichjijni̱. Nkú tjinichjenjni̱ ngije najmíi̱ tja̱tse̱ xi i̱ncha bitjukjá kjat'a̱i̱ xi 'mí Internet. Nkú k'i̱a̱ tjinikjakjajni̱ kju̱a̱nkjintak'unjni̱, nga énjni̱ tjinichjenjni̱, nga chjijni̱ ni̱jmi̱í, nga bixuyajni̱ nkúcha nkú mí xa chájni̱. Mí xi mejénre tsú chji̱ne̱jni̱. Kju̱ ngije kju̱a̱nkjintak'uu̱n xi tjinjni̱. Yaña nga chji'e énña, nga̱t'a̱ kui xi titsjuaña kju̱a̱nkjintak'uu̱n xi tsitsuyaña nkúcha chji'e sa, nkúcha chji'e ni̱ñu̱, nkú ngije nga̱su̱ndee̱. Te̱ ku̱a̱cha énña xi titsúyaña nga tsañajín nga̱su̱ndee̱, nga te̱ ku̱a̱cha nga̱ya tsé kui nga̱su̱ndee̱ nukjuaña. Nkú tsubáre̱ nga chúnña, nga̱t'a̱ kui xi machjénña nga tjimaña. Tjínni kju̱a̱nkjintak'un changa xi tsitsuáni̱ ndiya, nkú fichú janda ndaba a̱se̱n. Nga̱nde jmá tjíán kju̱a̱nkjintak'uu̱n xi 'ñú chji'e, kju̱a̱nkjintak'uu̱n xi chja̱ nga ngije nga̱su̱ndee̱, jmá nga fichu xu̱ta̱ chji̱ne̱jni̱ xi 'ñú mare̱. Kui xi i̱ncha tsindaya en, xi i̱ncha tsikj'aítsje en, xi i̱ncha tsixuba'yú, nkú tsjuare̱ tsja xu̱ta̱ nga̱su̱ndee̱. Mejénna nga chja̱ju an janda nga̱ya ani̱ma̱ en ngije xu̱ta̱ xi ni̱skindí, xi na̱'mií, xi na̱á, xi xu̱ta̱ xá, xi ja ni̱sti, xi yachjin xúngu̱u, xi chji̱ne̱ xu̱ju̱n, kasinkuña nga 'ñu, nkú xi xáña, tu̱ xi te̱ kunaxuhú ní énña. Kui ni̱tjii̱n xi 10 nu ndibahá kjat'a̱i̱, nga kui ni̱xatjáí, tu̱ xi chajají nkú tu̱ sa nga tja'yútse énña. Nga̱t'a ndusinjni̱ énjni, je tinindájni̱ nku xu̱ju̱n jmá tifat'ajni̱ nkúcha ña'án chji, nkú kúcha fandiyá kju̱a̱nkjintak'uu̱n. Te̱ je tinindájni̱ nku konsejo̱ xi chja̱ na̱xi̱nandajni̱ xi kusúnra̱ nkúcha nda chji énjni. Gobierno de México.